Ndăch rup đăng tâm năm 2022. Ta nơh jêng lah gâp ŭch gay ma sŏk rup ndăch mir ba jê̆ ta bri Amêrik gâp gŭ. Jêh ri rpŭng mbo, jêh ri ba ntơm hao mbôn, jêh ri ba. Jêh ri năp lah ăp ndơ tăm êng êng mbrĕch blĭn, jêh ri prit tao, jêh ri đăng kloh mblang sâm gĭr, nông rpuăl rpah, jêh ri mbrĕch, jêh ăk mbrĕch bum trao, play nông, play ndoh, play a jêng lah geh dadê. Jêh ri nơh gâp ŭch ndăch, ƀiălah rup a gay ma ueh uănh ndray, ăn tâm trôm kênh YouTube a. Ta mpar jay tâm năm năng ya, năp kao si kao gle, play nông, play rpuăl, ta năp toh jong, ta play nông jong, play nông jan nduh piăng, jan lêng dak, nông jong, nông joch, bunh, jêh ri ta năp nha trao, klư, jêh ri năp nha toh, jêh ri rpŭng mbo ta, jêh ri ba ba lĕ gâp lĕ jêh, hôm đê̆, hôm ta i ba jê̆, tuan ma njreh ba ta. Jêng lah ntŭk i mir gâp jan gay ma ueh uănh ƀiălah, tŏ chuanh, chuanh gâp jan gay ma ntŭk ăn nduh ndơ, kô kao kŏk pel sir deh, kai mir jê̆ nơh, jêh nơh ndeh koh pih. Ăp ndơ geh ta nơh. Gâp mbal lah rngôch ta nơh. Tâm mbrĕch tâm blĭn, phun jên. Mbo ba ba lĕ dŭm ba hôm ai yot ba blĭn kŭr ôi ăk đăng. Êng êng jêng ôi geh dadê. Nơh tâm biăt tăng, tâm toh jong, toh kuah play pren. Đăng nây ma tâm mbang Bunong gâp iôt găr bơh bri, năm Bunong bri kon se dê njuăl gâp tâm ăn jêng băng. Lah ueh lah rngôch gâp ŭch ndăch rup lĕ pakơi tê̆, panăp tê̆ jay pakơi a jêng mir jê̆ gâp, gâp gay ba ƀư nau ueh ndray uănh mâu. Jêng lah ueh oh kon ƀon sau uănh lah geh neh ti. Lah tôch mir ba ngăn klăp jêng đăng yă. Tôch a mir prăng đơp ta a jêng ngăn. Gâp tôch đê̆ dơm ta a. Lah ueh lah rngôch gâp ndăch rup a gay uănh ndray lah ueh hŏ.